Halleluiah. Tuninah nupi PLM tenah hong hopih cianginah aw zang takinah kei zong ka na manga. A diakinah February tuni ni thum, tuni ni 24 PLM nupite makaihna nuai-ah biakpiakna nei thei inah, keimah mah zong pulpit luah lum thei-in Satan khat ka ngah maninah, hun hong seh vaihawmte ahi zonginah i biak i Pasian tungah lungdam thu ka ko hi. Tuninah nakpi takinah ka lungdam hi. Tuni i thupi ding pen na Pasian keima Pasian hi ding hi. Na Pasian keima Pasian hi ding hi. Ruth a lian 1 a neu 16. Ruth Lai Siangtho a lian 1 a neu 16. Ahi hangin Ruth in, nang kong nusiatna ding ahi a, nang zuihna panin ka ciahkik nading ahi zongin hong cici nawn kei in. Bang hang hiam cihleh na paina ah ka pai ding a, na giahna ah ka giak ding hi. Na mite keima mi hi ding a, na Pasian keima Pasian hi ding hi. Topa in a thakinah khatvei thupha hong piaksak kik ta hen. Thungen ni. Halleluiah, halleluiah Topa. Oh, halleluiah, amen. Mi citak mi muanhuai Topa. Ruth Topa, bulphuh in Topa, na thute Topa ka tangko ding hi. PLM nupite bek hi lo Topa, inn mi inn papite a kipanin nungak tangval Topa, moipe bang a ham pen dongin nangma hopih thakna nong ngahsakna, aw Topa, na Lai Siangtho hum a huisak inla, na salpa na nasempa aw lelei Topa sathau nilh inla, a gingkhiate Topa a mawkna lei a kia lo va, aw Topa, ci banga Topa kitua a po thei ngei nang Topa, sathau nilh inla Topa, thupha hong piaksak ta in. Hong ngen lungdam rak lo in, na Jesu na min tawh thungen, na khut ah kong ki-ap hi. Hale, i thu a pai pah ding hi hang. Tuninah bang hangin hih hong teel ciciat ka hiam cihleh, nupite ni ahi deuh zawk maninah hih thu kong teel a, a suak bangbanginah gen ding hi hang. Tua i simna ah, nang kong nusiat nading ahi a, nang zuihna panin ka ciahkik nading ahi zongin hong cici nawn kei in. Thupi sa mahmah veng aw. Bang hang hiam cihleh na paina ah pai in a, na giahna ah ka giak ding hi. Na mite keima mi hi ding a, na Pasian keima Pasian hi ding hi. Pui reureu khop mai. Thangah huai mahmah hi. Tua ahih manin ah Ruth le Naomi tangthu tawmkhat tuni takin ah sut khop i sawm hi. Tua hi-in ah Naomi in ah a lawmpa Elimelek tawh ta pasal nih nei hi. Ta pasal nih nei in ah tua pen khat i min pen Mahlon hi-in ah khat i min pen Kilion hi. A tomin gen zetzet ding hi hang. A tate gel in ah zi hong nei uh hi. Zi hong nei tak uh ciangin ah khat pen Orpah hi-in ah khat pen Ruth ahi hi. Ahi hangin ah kamsiatna tawh a ta pasal gel in hong sihsan mawk hi. A sihna a hang kei zong tel tuan lo hi. Hong sihsan in ah, hong sihsan tak ciangin ah a mote gel tawh, a teeknu tawh a thumun ah inn sung khat ah hong khuasak hawm uh hi. In a mote gel pen Orpah ahi zongin, Ruth ahi zongin ah hong meigong, akpi la dan hong suak uh hi. Tua dan hong om tak ciangin ah Naomi pen bel bangmah ahi zongin ah ci-in ah tua Moab gam panin ah, a omna uh mun panin ah a mote gel tawh Moab gam panin ah Judah gamah ciah kik dingin ah hong khentat in ah a mote gel tawh Judah gamah hong ciah kik uh hi. Judah gamah hong ciah kik tak uh ciangin ah a mote gel in hong zui. A mote gel hong zuih tak ciang a, amah zong a lungsim ah hong kilo khat om ahih ciang a, Naomi in bang gen hiam cihleh, kileh kik un ka tanute aw, bang hangin hong zui ding na hi uh hiam? Ruth a lian 1 a neu 11 ah, "Bang hangin ah kei hong zui ding na hi uh hiam? Note pasal a hi thei dingin ta nei thei nawn ding ka hi hiam?" ci. Bang hiam cih leh amau khang lai mahmah, va lai lua mahmah uh ahih manin ah, a khansan laitak uh zong hi mai kha ding hi. Tua ahih manin ah a teeknu in ah a zuih tak ciangin ah kileh kik dingin ah hong sawl hi. Hong sawl tak ciangin ah bang teng gen bel a hiam cih leh, "Kileh kik un, ka tanute aw, na pai nading uh ah pai un. Pasal nei dingin kei ka teek lua ta hi. Pasal nei dingin kei ka guai lua ta hi. Tu mahmah in ah pasal nei in ta, pasal nei in ah, hi mah leng zong a khan khit dongin note in ah ngak zo ding na hi uh hiam?" ci. Tua bang dan in ah a teeknu tung panin ah nakpi takin ah hopihna, thusunna hong om tak ciangin ah, Ruth a lian khat a neu 14, "Tua ciang amaute kap kik uh a, Orpah in a teeknu namin ciahsan a, ahih hangin Ruth in a teeknu beel hi," ci. A teeknu Naomi in ah a mo tegel tua bang dan in ah thu a gen tak ciangin ah a lungsim zetna zong hi kha mai ding hi. Ahih hangin ah Orpah in zong a teeknu thu hong mang in ah, hong nam in ah, a nungsang lamah hong ciahsan hi. Hong ciahsat laitakin ah Ruth in a teeknu beel cih kigelh lian hi i Lai Siangtho ah. Halleluiah. Thupi sa ing. A teeknu beel in ah ciah vet lo in ah a om laitakin, a teeknu in ah bang gen hiam cih leh, "En in, na sanggamnu a mipihte kiang zuanin ciah khin hi. Nang zong ama nungah ciah in, kithawi in," ci-in ah khauh takin ah, ngat takin ah sawl kik hi. A sawl kik tak ciangin ah, hih thu hoih tak na ngai vo, Ruth i kammal, Ruth i dawnna kammal pen ciksa in ah gil mahmah ka sa hi. Ruth a lian khat neu 17, "Na sihna si-in ka kivui ding hi. Sihna cih lo buang thudang hangin kong nutsiat tak leh Topa in kei hong dawm kei ta hen." Khut beng ni, halleluiah, halleluiah. Tuni in ah mo hoih, zi hoih hi gel. I lawhdan a tuamtuak ahih hangin ah a level kikim hi in ah, tuni in ah Ruth lungtang thupi mahmah, thupi mahmah sa ing. A teeknu tawh a mopihnu Orpah in ah a nungsang lam zuanin ciahsan khin ta ahih manin, a teeknu Naomi leh Ruth bek hong khuasa in ah, inn sungah zingvai hong hawm uh hi. Genthei mahmah in ah, genthei mahmah in ah, ansang zong, ansang kaihkhop tawh a teeknu hong khoi in ah hong vak hi. Ruth a lian nih a neu 23 ah, mangbuh lom lak khit dongin ansang tawm a, a teeknu a vak hi, a teeknu tawh omkhawm hi ci ngiat hi. Buhsen kaihkhop phut tak ciangin ah ansang kaikhawm ngam pan. Buh lakpi, an lakpi a kikhit matengin ah ansang kaikhawmte in, ansang zongte in kizong ngam lo. Gutapa, gutanu kisuak thei ahih manin ah kilau mahmah, kidipkua mahmah hi. Ahi zongin ah an lakpi teng a man khit tak ciangin ah ansang zongte a kipanpan ahi hi. Tua ahih manin ah Ruth i cihtak dan pen ansang zon tawm tawh, buhphel khat phal nih, gui khat gui nih a ke tawm, a ke mangngilh tawm tawh, a teeknu a khoi ngiat, a vak ngiat Ruth nuntakna nakpi takin thupi sa ing. Amen. Amen. A omsa ne ziahziah hi lo a, zon tawm tawh, ansang kaihkhop tawm tawh teeknu a beel Ruth nuntakna i pawlpi sungah hong po thei ta hen. Tua khaici Jesu min hong kituh ngiat ta hen. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah. Nakpi takin ah hih thu pen tha ngah mahmah hi. Lian mahmah sa ing hih thu hong kilawh dan pen ka lungsim tawngah. Tua bang dan ah ansang cih tak ciangin ah mun khat ah a lom a kiphualsat a om meimai ci lo hi. A kiukiu a ciangciang a kaihkhop tawm tawh ahi hi. Nak gentheih mahmah ding hi. Khualam ah singtang nuntakna a tel vive i hi a, an tawk zong a sin vive i hih manin nak haksat mahmah ding hi. Tua bang dan ah ansang zon tawm, muh tawm, muh masak, muh nunung tawh a teeknu tawh hong nungta khawm in ah hong khuasa khawm uh ahi hi. Ahi hangin ah a mopihnu Orpah in ah a teeknu nam in ah a ciahsan laitak aman a belh cintenna a cihtakna pen Topan mangngilhsak lo in ah golpi lianpi in a ciaptehsak mawk ahih manin tua ansang zong a a vahvoihna gam, ansang zong a a vahvaih, a zu a hap a thuakna leitang lo gam zangkuam pen mihaupa Boaz lo na hi mawk. Amen. Amen. Nak thupi hi ven. Aman mihaupa Boaz lo ahi lam a thei kei a, cihtakna tawh a teeknu beel ahih man bangci leng ka teeknu a gilkialna pan a gilvah ding cih lungngai in ah ansang zong ding nisimin bawmta tawh a kuankhia zel ahi hi. Ute naute, hih thu pen nakpi takin thupi hi. Tua bang dan ah ansang zong in ah a vahvaihna lo gam, zanglei, singtang ahi phial zongin tua leitang nei, tua lo gam nei pen mihaupa Boaza neihsa mun, neihsa leitang mun na hi hi. Boaza in pen thei mahmah hi. A hiang a thei lo kinei in ah en cikcik, en cikcik hi. Hih ka lo gam a ansang zong nu citak mahmah ka sa hi cih pen a lungsim tawh ngaihsun hi ci mawk ahi ve. Lo taw panin ah a khung dong guahzu ta leh khawl lo in ah, nisa ta leh khawl lo in ah, citak takin ah ansang pen mai to ngekngek, zong to ngekngek hi ci. Tua bang dan a omna thu Boaza in thei ahih manin ah hih pen bel bangbang hi zong in ah ci in ah aman khahsuah sawm het lo hi mawk hi. Hi in ah a tomin gen le hang hong kimuhnate tampi tak i sut man kei ding a, a sawtnate Boaza tungtawn in ah hehpihna, lawm ngaihdan pen ka ngaih hi kei in ka hehpih hi ci om thei ven maw? Tulai nupa kopte na ngaihsun vo, ka ngai lo khol kei a, ka hehpihna tawh ka tenpih cih khong om thei e. Tua Sia Khup in kingaih luat kul ka kiten suk dih a cih dan a. Tua kingaih dendonte sanga kihehpihna hi ve thupi. Halleluiah. Tua a kingaihna bel zong a nawl khin pai khang in ah, hehpihna in ah maw thukhual hi. Hehpihna le thukhualna tonkhawm ahih cianga maisak zo in ah, ngaidam mai in ah a tenpih zo hi vaw tua pen. Hih Ruth nuntakna pen genthei mahmah cih pen mihau pan tel e. A teeknu tawh khuasa khawm a, a nek tawm a zong cih pen man nak tel lua. Ahi hangin ah Ruth in ah a teeknu in hong ciahsan in, no khang lai hi a, pasal dang nei zo lai mahmah ding na hih uh manun ciah ta peuh un, hong zui kei un, hong ciahsan ta peuh a cih laitakin nang kong nutsiat nading pan ahi zongin, nang kiang pan ka ciah nading pan ahi zong hong cici nawn kei in. Na minam pen ka minam hi ding a. Halleluiah. Na Pasian pen ka Pasian hi ding a. A tawpna ci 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 teitei ciangah bang gen lai? Sihna cih lo buang thu dang hangin nang kong taisan tak leh ka Pasian keng tuk bawl kei ta hen ci vaw. Praise the Lord. Hih dana Ruth a nuntakna a cihtakna tawh a tonkhop cinten manin nek tawm zongah an sang kaihkhop bek tawh a nuntak laitak un a teeknu a dinga a an ding an sang tawh nuntak theih nadingin ah zongin a vahvaihna mun pan thupha lianpi mihaupa hehpihna ngahta. Mihaupa khuangaihna ngahta. Bangci hih lai-ah Boaza in Ruth tenpih din hong khentat mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ama deuha ama diaka meigongnu, gentheinu, vakvainu pen mihaupa innah hong tenpih tak ciangin ni khat thu in mihaupa zi hong suakin a teeknu zong mihaupa sungnu hong suak hi. Tua bang dana cihtakna tawh thupha lian i mai-ah a omna thu tuninah Ruth in mukhol keimah le upna tawh mitsuanin upna tawh a teeknu a belhna hanga thupha a ngahna Satan cihtakna thupha a mi siangthote tungah a thakin i biak Jesuh Pasian min hong tung ta hen. Halleluiah! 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 Khutbetna tawh Topa pahtawi khawm dih ni. Na ki high five unla lawm aw, thungaih nuamsa ni na ci pongpong sin vua. Thungaih nuamsa ni ka ci pongpong bo. Tua i kammal Topa thupha pian maw? Hong nuam pah lel ding hi ei. I kunkun leh thungaih laitaka kunkun luat, thunget luat kulsak lo phot dih cia maw? Kisal tite man hi phot le ut dihte maw? Tua hinah a tenpih ciang a mawk a tenpih lo hi ei, nak khauh mahmah Boaza in. Lamdang hi ven. A mawkmawk a tenpih lo. Tungtham bek tawh tenpih lo. A tenpih dan pen gil mahmah hi. Bangci bang tenpih hiam cileh Ruth a lian liah neu sawm. A site min, a sanggamte le a pianna, a khua a tui panin a min uh a maiman loh nadingin ama gamluahna-ah a site min a kizop theih nadingin a si khin Mahlon zi Moab numei Ruth zong ka zi dingin ka lei khin hi. Note pen tunin teci na hi uh hi. Ruth sanggam a si khinte nangawn a min a phuam uh a khanggui a mang lo dingin lei khinin ka ciamteh hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. A khanggui uh a suan a pak a gui a zam a kitat lo dingin ka lei khin hi, ka tenpih hi ci ngiat. Tua ahih man note khempeuh ka teci na hi uh hi cinah. Hih takah bang gen hiam cihleh tua ciangin kulh kongpi a om mite khempeuh le upate in kote teci ka hi uh hi. Topa in Israel-te pianna Rachel le Leah bangin na innkuan sungah hong pai numei bawl ta hen. Ephrathah ah na daupai henla Bethlehem ah na minthang ta hen. Cinah a mipih a sapihte in thupha paih hi. Halleluiah. Tha ngah lua in Ephraim ah na daupai henla Bethlehem ah na daupai henla na minthang hen ci hi. Kum bangzah hiam khat genthei takinah a teeknu a khoina huhau in a cihtakna thaman a hun a tuntak ciangin Ruth in a guigah lo a, Ruth bekin lo lo a a teeknun zong a nop lawh a phawh lawh a ngahto zel ahi. Halleluiah. Halleluiah. Tua manah Ephrathah ah na daupai henla Bethlehem ah na minthang hen cinah. Tua amah i mipih sapih tenah kote teci ka hi uh cinah amaute in thupha hong pai uh hi. Tua mah tuninah Paunak a lian 3 neu 3 i sim ciangin thumaanna le cihtakna khahsuah ngei kei inla na ngawngah tuate okin na lungtang tungah gelh in. Thumaanna le cihtakna mahmah thupi lo mahmah i menah tua mahmah zaw letkip haksa ngaungau hi. Nang tung le kei tung pan a kho ding haksa mahmah i ve tua lian maw? Tua hi cianga hih mota Ruth le Olpa. Olpa in ah a teeknu nam in ciah a, Judah sia ka zo in ah mipi lakah ka nap mipa pen Topa Jesu hi ding ahih manin ah tuapa pen hong man un ci-a kinapna nam nih a namtui lo. Khat pen napna tawh Jesu kimansak a, khat in lah napna tawh a teeknu ciahsan. Tua lo a dangdang napna namtui bel tam inteh. Tapa taimang thu zong kingawngkawi, kinam, bawng kigawh. Ahang in ah tu nitak in ah kinapna a namtui lo hih nam nih hong pulak pak nuam hi. Judah sia ka zo in pen mipite lakah Topa Jesu pen man thei mawkmawk lo ahih ciang vua, amah pen sawhkhol le zattang zang ding in ah Satan khat ngah ahih manin ah ama tungah thu hong om a, mipi lakah pai ding a, ken ka va nam ding a, tua ka nap mipa pen Topa Jesu ahih manin ah hong man un ci-in ah Roma galkapte tawh kigulluk in ah tua bangin ah Jesu pen hong mansak ahi. Olpa in zong a teeknu kap bel kap veve, amah zong a hiang a teeknu nam in ah hong ciahsan ahi. A hiang in ah tua bangin ah kap khawm in ah teeknu a nam veve Ruth in a teeknu ciahsan lo in hong beel hi. Tua Topa min tawh thupha in ah tang kik ta hen. Halleluiah. Ruth bangin ah napna namtui tawh nam in teeknu ciahsan lo a beel dingin i nuntakna Topa in thupha hong pia kik ta hen. Khut beng khawm ni. Halleluiah, halleluiah. Nakpi takin tha ngah. Tua manin ah thumaanna le cihtakna khahsuah ngei kei in. Na ngawngah tuate ok in, na lungtang tungah gelh in ci hi vaw. Lina simsuak leng, Paunak a lian 3 neu 4 simsuak leng, tua hileh Pasian mai le mite mai-ah maipha ngah in na mavang ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua cihtakna kei bek khahsuah lo a ka letkip a, na letkip khit tak ciangin hih a nuai-a Pasian mai le mite mai-ah maipha ngah in mavanna in ah hong sulzuih pan ding vaw. Tua hi, ute naute. Denin i py di tangvalno, kua hi ta, Siansang, Pa Deih Mang tapa. Kei tengah ka tut le ling tantan ang nohsiat phei ve. Sia nang dam maw? Ling kawmsa kong nohsiat phei ei ci. Lungdam peuhmah kai ve. Siate pen bel la it la nohsiat nuam, a hiangah amah zam maw, Mizo tapa le zam. In a hiangah ama sungah nu saw khat amah i ciangah hong nohsiat phei, ling daldal kawmang nohsiat hi ka sia aw ci. Tuninah tua zah dongin Pasian itah a liansak ding le Pasian mite a lainat ngaungau dingin khangno nungak tangvalte tuatua lawnna revival hong tung ta hen. Khut beng khawm ni. Halleluiah, halleluiah. Thanga mahmah kei, kei tuni tak tua dana nohsiat ka ngah ding kilamet vet lo ve. Ma ling daldal kawmang nohsiat thei takpi e maw. Lamdang sa pahmah kai ve. Hih pen Topa in amah lawng hi. Kha in pen amah ompih cih pen nakpi tak mu kai ve. Tua mah tuninah tua hileh Pasian mai le mite mai-ah maipha ngah in na mavang ding hi. Cihtakna thumaanna nakpi takinah thasan khawm kik dih ni, Zion tate. Neuno khatah thumaanna, lianpi golpi-ah thumaanna, cihtakna. Halleluiah. Tua tawh kisai inah Kain le Abel. Piancil a lian 4 a neu 6. Topa in Kain tungah, bang hangin nang heh a na maisia ahi hiam? Limtakin hih lecin nang zong hong kisang lo ding ahi hiam, ci vaw. Ute naute, Abel biakna, Abel antawi Topan sang. Kain a sang lo. A mawkmawk a sang lo hi lo, santak dinga sem lo, santak dinga an kuang lui lo, santak dinga Topa mai an palpia lo, gah lehteh lui lo, gah lehteh a lui sunsun a hoih lo. A kaupuak, a limci lo, a ngetkhawng a lui ahi. A hiang Abel in tehgahte panin, teh le mehgahte sung panin a limci penpen mah tengin tuate tawh Topa maipha a zon ciang Abel a Topan sansak a, Kain a sansak lo a. Tua takcia Kain heh lua mahmah i manah hong kitom a, ang Topan bang hangin nang na maisia ahi hiam? Nang zong limtakin hih lecin hong kisang lo ding ahi hiam? Limtakin na hih kei leh ong valh tum nuamin mawhna in ong buk hi ci. Ute naute, thu pen ngaihsun dih hiang. Limtakin sem dih hiang. Limtakin bawl dih hiang. Limtakin biakna pia dih hiang. Limtakin phatna pia dih hiang. Limtakin i khukte sangin thu ngen dih hiang. Tua nopsakna revival thupha i pawlpi sungah tung hiat ta hen. Khut beng khawm kik ni, praise the Lord. Hallelujah. Nak tha ngah mahmah ing. Lai-atpi nu'n ong ho takteh, nong zang thei diam hun a cih ciangin ah, kei zong zang thei ning ci-in ah, ki-ap in ah Lai Siangtho ong kilak teng ka sim pah, ka kiginsuk zalzal ahi ve. Lawmnu an buk lamah kitom sungah maw, kei buai pak ing ei, Lai Siangtho et kul ci-in ah, hih teng Topa'n ong pia hi. Tua ahih manin tuni-in ah limtakin hih lecin ong kisang ding. Limtakin na hih kei leh ong valh tum nuamin mawhna in ong buk hi ci lai ve. Nak lauhuai mahmah hi. Tua ahih manin tuni-in ah cih taktakna tawh, thuman taktakna tawh, limtakin i biakna pia ding hiang. Limtakin i phatnate pia ding hiang. Hallelujah. Ute naute, Topa'n kisamsa hi ding hi tuni. Jeremiah a lian 12, a neu 5. Topa in, Jeremiah aw, mite tawh tai kidem a, nangmah hong gimsak zo ahih leh sakol bangci dem zawh ding na hi hiam? A nopna munah tuk lailai na hih leh Jordan gun gei singkawm lakah bang cih ding na hi hiam? Tun ei thanemna khawng khat veivei, i lungkiatna khawng ngaihsun leng ho lua e maw? Nak ho mahmah hi ve. Tua ciang Jeremiah tungah Topa hopihna, a nopna munah tuk lailai na hih leh Jordan gun gei singkawm lakah bang cih ding na hiam ci vaw. A gentehna, i kikhop lohna a hang khawng ho mahmah hi ve. Tua i kikhop sungah hong kikhawm lote maw, na kingaungau lel ding e. Bangmah zong na hi lo ding e. Tua ciang ei a kikhawm thei tak a met hi lel. Amen. Tua ahih manin ah, a nopna munah tuk lailai a cih pen ka lungsim khoih peuhmah hi ei. Tun mite a thanem leh, mundang mualdangah thanemna a tun leh, gal le sa hanga biakna a pia thei lo ahi ve. Tu laitak bang America in zong gal nei ta. Mun 85 bang kap ta. Iran te i galphual, a ui zangkhawite, Syria gam ah kap, Iraq gam ah kap. Gal nak neih mahmah hi. Gal tawm lo hi. Gal sungsa sungah mite khaukhih bangah om ahih cianga, a thanemna uh zong tawm vet lo ding e. Zong thanem takpi ding e, thu zong ngen zo lo ding e. An duh nek ding om lo, tui duh tui dawn ding om lo. A hang hi takah tuni-in ah Topa Jesu in Jeremiah a hopihna pen ka lungsim ah bangci bang kilawm hiam cih leh, a nopna munah tuk lailai na hih leh Jordan gun gei singkawm lak. Hi ngiat ei tua, Jordan gun gei. Tua ahih manin tuni-in ah, tuni a kipan ahih thei leh, dam lo a lumcip a lu nangawn phong zo lo i hih kei leh, appointment loh theih loh, a thupi lua nolh theih loh ahih kei buang leh, biakinn pen paulap zonna in zang nawn kei ni. Kikhop kipelh nadingin a tuamtuamte, paulapte zongin a vakvai nawn lo dingin, biakpiakna ah pel lo ka tun mateng ci-a, tuni-in ah Ruth bangin cihtakna a vom dingin Zion tate Topa'n a thakin ah hong hopin thupha hong pia kik ta hen. Halleluijah! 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 A kitawi khut beng khawm kik dih ni, guai, Zion tate. I khut bet khop khawng maw, ngaih ngaungau mai sa hi ngei ken. Tua ahih manin tuni-in ah, i thupi pen na Pasian, keima Pasian hi ding hi ci mawk in ah, Ruth i cihtakna tungtawnin ah, tampi tak i lak theih ding hamphatna om ding hi. Ciangin a tuni nupite ni deuh ahih manin ah tawmkhat kong gen ding a, Paunak 31 tang 10 i sim ciangin, zi hoih pen suang manpha sangin manpha zaw pek a, ahi zongin zi hoih ngah ding haksa mahmah hi ci hi. Zi hoih kong ngah ding haksa mahmah hi ei, pasalten. Veve sa mah maw? Ei zong khem thei tawh mah zong khem ci mai ni. A kikhemna bang bel ken i gen siam lo mah ni maw? In dot thei tawh mah zong dot ci ni. Hih takah pen bang ci hiam cih leh, zi hoih pen suang manpha sangin manpha zaw pek a, ahi zong zi hoih ngah ding haksa mahmah hi ci. Tua hi ve, Naomi a tate gel hi, a zi uh. Khat Orpah hi a, khat pen Ruth hi a. Maw, zi hoih ngah ding a haksatna tua munah hong kilang hi. Ruth bel hoih cih taka hong hoih mawk ahi ve. Tua dingin ah nakpi tak thu ngen ding hi hang. Halleluiah. Mo hoih, zi hoih. Kong gen ciangin ah, nupite ni ei deuh mana kong gen hi in ah, a hang a taktakin nang le kei numei pasal Pasian adingin ah a mo hi hang. A mo vive hi hang. Bang hiam cih leh, a gam nuamah, tua vantung gamah numei le pasal om nawn lo ci ven. Hih ka zi, hih ka ta ci-a kituam neihna zong om nawn lo ci. Halleluiah. Jesu mo vive i hi ve. Jesu a tan a mo thianghlim vek kan ni. Halleluiah. Jesu a dia mo siangtho vive i hi ci-in ah khatvei na kihaihfai kik sin vua. Halleluiah. Mo siangtho, mo siangtho. Amen. Amen. Nuam taktak ei ve te. Tua hi in ah, hih numei hoihte gamtatna in bang hiam cih leh, Paunak 31, 17, 18 i sim ciangin ah, a nik sinte in a puanban zial a, thalawp takin na sem hi ci. A nik sinte in ah, a puanban zial in ah, thalawp takin na sem hi. Amah in a nasepnate a manphatna thei a, zan kim zan khang dongin nakpi takin na sem hi ci. Amah in a nasepnate a manphatna thei ci. Thupi taktak sa ing. Tua pen numei hoih Ruth bangah a citak mite i gamtat dan ahi ve. Sun le zan, zu ta le, ham ta le, nisa khawl lo, guahzu khawl lo, a teknu a gilkial ding phal loin ansang a zon veuveu na hangin mihaupa Boaz innkuanpih, mihaupa Boaz zi dinginah a hun a tun ciang Topa'n tua munah sungtangsak mawk hi. Tua Topa minthanna le pahtawina tangkik ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuninah cihtakna le thumaanna tawh mo hoih, zi hoih i hih ding. Hih takah a nik sinte in a puanban zial a, thalawp takin na sem a, amah in a nasepnate a manphatna thei hi. Zan kim zan khang dongin nakpi takin na a sem hi. Amah in khaukhek in a puan ding gan tawm hi ci. Khualamah i khaukhek khawng phawksak mahmah mai vua hi in. Tua ahih manin tuni-in, tun, tuni a kipanin nakpi takinah puahphat i kulna mun nang bek mentel pen ding na hih manin, tuni a kipanin kipuahpha leng zekai nai lo ding hi. Hun i lap lai hi. Halleluiah. Hun lap Pasian in nang pen hun lap inah hong bawl hoih ta hen. Halleluiah. Nungak tangvalte tun i pau peuhmah uh tel mahmah ta e. Tel peuhmah i pau zong siam peuhmah e, Zo pau maw. Tua hi inah, nakpi takin nungak tangvalte zong sawt lo a, mo ah, mo ah a pai gai ding vive. Maw taw. Tua hi mawk ai ve. In, siate upate thu ngetngetsak hi ven. Thu ngetngetsak ai ve. Hen, deihtak thu a kingenngen hi. Tua mah tuninah limtakinah i bawl ding, limtakin biakna i piak ding. Cihtakna thumaanna khahsuah ngei loinah citaktakinah na i sep ding. Topa nang le kei hong deih manin tunin cihtakna tawh Ruth a cihtakna khaici nang tung le kei tungah i biak Jesu Pasian in ci bangin hong posak henla, hong guisak henla, hong gahsak henla, a gah hong losak ngiat ta hen. Halleluia! Halleluia! Na Pasian keima Pasian hi ding hi. Topa in i sermon khempeuh i pulak theihsun a thakinah sathau nilhsakinah thupha hong piaksak ta hen. Mipite dingkhawm ni. Deihtakinah thu ngen ninah, tulai natgual lang ahih maninah deihtakinah thu ngen khawm ni in. Zingciang a nong vak ding hi a, siapipa Sia Michael zong, amah zong tangval dawng khang kikhel mah bangin hih thuh thuh, hih thuh thuh, hih thah thah inah nakpitakinah thu ngetsak ni inah. Tangval dawng aw kikhel, aw hut, a ngaih bang huauhuau i sak tawh kibang e, tulaitak mahmah. Tua hinah zingcianginah Topa'n nasiatakinah hong zatsak nading deihtak thu ngen ni in. Bang baizonah tukal sung pen a kihampha diak hi ei. Tuni zong na gen inginah, sani thu kingen, nipi ni biakna kipia, Monday ni siate kumthak thupha phawk ang kivak suak pah. Tua ka zawh tak uh teh khathak thuget kizom suak. Tuni sani thuget zong kizom suak. PLM service tawh kizom suak, zingciang i men service tawh ni sagih, ni giat, ni kua bang biakna kipia thu a kingen den hi ei. Halleluia! Tua sungah a dam lo sunsun khe pen na khamphat lua, dam hi lian. Amen. Bemcia thugenna khauh lua i cia maw? Tua hi menah nakpitakinah a mailam a zuan khawm theite nang zuanin maw, deihtakinah ki-apinah thu ngen ninah i khangnote, i nungak tangvalte lungdam mahmah ngei. Topa nong ompih inah nakpitakinah khangnote, i sangkahte, pilna a sinte, siamna a sinte, laizino sangkahte, amau i maban tekah nakpitakinah i khangno tan e thu zong i ngen dinga. Tua cianah i pi i pute, i nu le pate, i vekpin maw, nakpitakinah thu ngen ding hanga, deihtakinah kiko khawminah, Topa, 2024 kum lamdang takinah nangma nong puahphatna ka ngah kum ahih ding ka lunggulh hi ci ding maw? 2024 nong puahphatna ka ngah nuam hi Topa aw, a lamdangin kei hong lawng in cinah ki-apinah thu ngen ding hanga, a tawpna amen cih thei dingna ken khup ding hi. Ki-ap ni, thu ngen ni. Halleluia, halleluia. Halleluia, halleluia. Halleluia, halleluia. Oh, halleluia, amen, amen. Halleluia, amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Oh, give the glory, give sai han pho. Halleluia, Topa. Tunin Topa aw, zi hoih mo hoih Topa, Ruth Topa, etteh tak ka sa uh hi. Picing ka sa mah mo hi maw? A teeknu tawh Topa, an sang zong tawmin a nuntakna dingin Topa a vakvai laitakin, oh ka Pasian, nang na taisan kei a, a tawpna Ruth Topa gualzawhna lianpi tawh Topa na phungvuh a, mihaupa Boaz zi dingin Topa nangin na koih ahi. Lamdang si e maw Topa? Na geelna ka tel zo ngei kei uh Topa. Nangma nong deihna Topa, tunin hale amen thuthuk lua ahih manin koteng ka telsiam thei kei uh a, tunin Topa cinglo na tate ka hi uh hi. Topa, ka zinzin khualzin dan Topa, zawtdan siam thei lo ka hih man Topa nangman, oh halleluia, amen, ka sukpai ka topaina uah kithuahpih in lang tonpih in aw Topa. Oh, halleluia, amen, amen. Zion, Zion, amen. Hale amen. Tunin Topa aw, keptak lo, huaitak lo, Topa na tate ka hi uh hi Topa. Ahi hang maw Topa, ka mawhnate uh Topa ciamteh lo nong maisak tena. Ka kampau khelhnate ciamteh lo nong maisak hi Topa. Oh, ka kalsuan khelhnate ciamteh lo nong maisak hi. Ka gamtat khelhna khempeuhte uh ciamteh lo nong maisak hi Topa, ka nuam hi. Tunin ka nungak ka tangvalte tungah Topa, nangma lawnna thak hong tungsak inla. 2024 kum sung Topa a lamdangin ka nungak ka tangvalte hong lawnsak inla, amaute tungah nangmah ukna a thakin hong tung ta hen. Nangmah puahphatna a thakin hong tung ngiat ta hen. A thakin Topa nangmah khut mang kinga ngiat ta hen. Zion nungakte, Zion tangvalte, na Jesu na min tawh thupha ka pia uh hi. Hei, halleluia, halleluia, amen, amen. Ob hei kan forkis, her kan forkis, ai kan forkis. Ob lu kun rigit, hei kan forkis, her kis, halleluia, halleluia, amen. Cihtakna thumaannate khahsuah lo a, cihtakna le thumaanna tawh tunin, hale amen. Zi hoih Topa, o mo hoih Topa tunin a, o halleluia, ka Pasian a suak kim din Topa nangin nong deih mahmah hi tunin. O halleluia, amen, amen. Tunin Topa na vantung khuamual kong suah khop ma un a, o na vangam nuam Topa kong tun khop ma un Topa. Hei leitungah Topa bangtan hiam khat Topa khuasa in a, o vakvai in nek ding dawn ding zongin Topa ka khuasa lai ding uh hi. Topa hih munah Topa gal le sa lakah ahi zongin leitung in siatlam manawh in Topa manlah in Topa kidona, o kithahlupna, o hiamngamna ngongtatnate Topa leitungah dim khin zo ta hi mah leh na tate Topa bittakin Topa nangma humcin tenna kisam den ken Topa hong humcin tenden inla bittakin Topa hong kem inla hong oplum inla Topa ka sukpaina ka topaina uah tuilu tuitaw ah khuazing nuai ah khuavak nuai ah a thakin Topa bittakin Topa hong kem tawntung in lang hong hehpih ngiat ta in. Topa ka nuam mahmah uh hi. Tu laitakin Topa nupite makaihna nuai ah o biakpiakna Topa ka neih theih mah ka lungdam mahmah hi. A kigen thute kipulak thu khempeuhte o ka Pasian lamdang tak mah in nuntakpih a, o Topa hong pokhia hong gui a hong gah a, a gah Topa lo a ne a nuntakna khuasakna Topa tunin nangma puahphatna nangma ukna mimal ciat ah hong tun theih nadingin nangman Topa kigen thu khempeuh sathau nilhin a Topa a thakin thupha hong piaksak kik ngiat ta in. Bangkim nong tonpih nong gualzawhpihna kicing thuphate hang lungdam ko in a nungta min manpha bel na Jesu na min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Halleluia, halleluia. Jesu Pasian thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam mahmah hi.